Macet total daerah Banyuasin, mulai dari Pulau Harapan sampai dengan Air Batu. Ada mobil kecelakaan, mobil Fuso versus alat besar. Jadi macetnya macet total. Lebih daripada 3 kilometer. Oh, lebih 3 kilometer, malah 20 kilo. Jadi yang dari Banyuasin itu mulai dari Pulau Harapan, yang dari arah Palembang itu 12. Jadi mobil udah mulai arahnya berlawanan. Ini daerah Banyuasin nih. Ayo kita saling padam sekalian. Lagi kondisi benar-benar macet parah. Mulai dari jam 2 siang tadi sampai dengan saat ini masih kondisi belum kondusif. Jadi kepolisian lalu lintas, Satlantas setempat melakukan evakuasi dengan cara satu jalur. Jadi ini dari jalur Palembang menuju Sekayu yang lagi dijalankan, yang dari arah Sekayu sampai dengan Palembang semuanya kondisi mati mesin. Mulai dari jam 2 siang tadi, macet total. Jadi buat teman-teman yang dari arah Palembang, saran saya nginep dulu, besok lihat kondisi baru lanjut. Atau yang dari Sekayu kalau memang mau ke Palembang mending di-cancel dulu, istirahat dulu deh. Karena kondisi mulai dari jam 2 siang tadi, ini benar-benar macet parah, total banget. Kondisi udah benar-benar nggak bisa dikompromikan. Sekarang kondisi saya di lokasi saya di daerah Sembawa, Banyuasin. Ya, total. Nggak bisa bergerak. Ini tambah lagi mobil saya ceper. Jalannya jalan kayak gini nih. Nggak tahu bisa lewat atau nggak. Kalau emang nggak bisa lewat, mau nggak mau saya standby mundur. Tuh, kondisi sampai ke ujung sana, total lebih daripada 10 kilo macetnya. Parah banget. Jadi saran saya yang dari Palembang, mending kondusifin diri, stay at home, jangan dulu ke Sekayu, arah Sekayu, karena kondisi benar-benar macet total gara-gara mobil Fuso tabrakan dengan mobil alat berat. Jadi benar-benar itu kalau nanti saya bakal jadiin thumbnail setelah video live, kondisi mobil Fuso nabrak mobil itu benar-benar kayaknya amit-amit, tapi ya semoga aja sopir Fuso masih sehat. Tapi kalau lihat dari kondisinya, sopir Fuso kayaknya kemungkinan besar meninggal, ya. Karena parah banget. Ini aja dari jam 2 siang tadi macet, hingga sampai dengan saat ini belum kondusif. Polisi mau nggak mau turun ke jalan dari ujung sana, dari mulai KM 12 sampai ke Banyuasin, sampai ke daerah Pulau Harapan, sampai ke Pangkalan Balai. Semua mobil macet total, semuanya pada matiin mesin. Kondisi mana lagi nggak ada orang buka warung kalau malam gini, mau beli minum, mau beli makan, udah kelaparan aja udah di jalan. Sampai tadi aja ambulan sempat nggak bisa jalan ya. Buat teman-teman, kondisi yang dari KM 12 atau berlawanan arah, saya rasa mending nggak usah dulu. Kondisi benar-benar macet total. Nih, kondisinya nih. Mulai dari KM 12 hingga Banyuasin Pangkalan Balai. Nih, saya aja mulai start tadi sekitar jam 7-an, sampai sekarang masih di sini, masih nikmatin kemacetan. Apalagi kalau kalian baru mau jalan, mending nggak usah jalan dulu. Dari arah Sekayu, mulai dari Pangkalan Balai sampai dengan Sembawa sudah melakukan tiga jalur, sedangkan dari KM 12 melakukan tiga jalur. Sehingga itulah yang membuat semakin macet. Jadi kondisinya benar-benar sama-sama tabrakan, nggak ada jalur. Dari sana nggak ada jalur, dari sini nggak ada jalur. Saran saya buat teman-teman, harus waspada untuk berkendaraan. Apalagi sekarang kondisi jalan becek, kondisi macet. Kalau memang kondisi di daerah Palembang, Palembang Upload, follow juga Instagram kita, Palembang Upload. Udah kita posting di sana, kalau mau lihat, dilihat, ya. Bisa dicek di sana. Support terus Uncle Hanif Channel. Ayo kita saling padamkan, kita saling berbagi informasi biar semuanya tidak ketinggalan informasi. Semoga bisa memberikan hal yang bermanfaat untuk semuanya. Kondisi saat ini benar-benar macet. Kalau di dalam mobil udah pasti panas. Uncle jadi mau nggak mau keluar mobil biar nggak panas. Sekarang kondisi, posisi Uncle di Sembawa, Banyuasin, Palembang. Tuh, dari arah KM 12 sudah mulai kondusif, tapi nggak kondusif banget. Dilakukan jalur satu arah. Udah mulai jalan, tapi dari mulai kami, yang arah kami dari Banyuasin, Pangkalan Balai ke KM 12, tidak bisa jalan sama sekali. Kondisi mobil sudah pada dipadamkan, orang udah pada tidur di mobil, ada yang tadi saya lihat nyeduh kopi, ada yang buka baju, ada yang manasin air di mesin buat masak mie. Udah benar-benar suka duka banget ini dah. Udah menikmati hari-hari di jalanan. Benar-benar kata orang tuh, kalau tua di jalan inilah. Sekarang benar-benar tua di jalan. Mulai dari jam 7 tadi. Ini padahal Uncle jam 7 udah kena macet. Apalagi yang tadi saya tanya sama truk, sopir-sopir truk setempat yang udah ikut berpartisipasi di dalam kemacetan ria ini, mereka sudah mulai sejak jam 2 siang tadi. Jadi kalau sekarang ini dia udah, nah, ini aja sampai nyerah, dia mau muter balik. Ini udah mau nyerah. Ada yang satu mobil udah nyerah mau muter balik. Udah nggak bisa nikmatin lagi. Ayo, support, saling support, kita share, saling support, saling share, kita saling padamkan. Berbagi ke teman-teman yang lain. Kalau teman-teman yang lain di daerah Palembang, pastike kamu wong Palembang jangan dulu jalan. Apolagi nari dari KM 12 dari Palembang, kalau nak ke Banyuasin ndak usah dulu. Stoplah dulu, berhentilah dulu, ngopilah dulu, besok pagi baru bejalan. Kalau kalian memang nak maksoke, inilah yang terjadi. Atau sebaliknyo, yang dari Sekayu, Pangkalan Balai, Banyuasin, mano lagi, pokoknyo arah-arah dari sano, mending kalian, Sungai Lilin, Pulau Rimau, dan lain-lain, mending kalian ndak usah dulu jalan, mending tiduk-tiduklah dulu di rumah, endep-endeplah di rumah, jangan dulu ke Palembang. Karno kondisi di Palembang, bukan di Palembangnyo, di daerah Sembawa, sampai dengan kuburan Salib, katonyo daerah Air Batu, macet total. Dak pacak bergerak samo sekali. Ini be mobil pada matike mesin galo nah. Nah, kecuali dari arah sebelah sano, sikok lah nyerah. Sikok nyerah, dio nak balik arah. Caknyo balik lagi ke rumah dio. Dio tadi mungkin nak nyemput ceweknyo kali, eh. Balik arah dio. Mau dak mau, dio harus balik arah. Dan kito yang sudah tejebak macet, ngasih tahu info ke kawan-kawan biar idak terjadi cak kito. Jangan sampai kalian ngerasoke apo yang kami rasoke. Yang idak ngerasoke, mending mantep-manteplah, ngendep-ngendeplah di rumah, jangan igo banyak bekicau, jangan igo banyak begawe, mending mantep-mantep di rumah, dak usah keluar rumah, mantep-manteplah sano. Kagek kalian keno macet cak kami. Kami lah sudah cukup tekering, tekering, tekering nian ini. Bensin tekering, keringat sampai dak galak keluar lagi. Pom bensin jauh, nak berhenti jalanan rusak. Nah, jingoklah, nah, dak pacak, bingung aku ini, nak maju keno, mundur keno ini. Mau dak mau nunggu selesai macet, baru mundur, habis tu baru pacak naik aspal. Nah, jauh, mobil ceper pulo kawan. Sedan aku ceper nian kawan, nah kawan. Mano nyingok nah. Dak pacak lewat. Nasib, nasib nian. Jadi mau dak mau, nunggu wong selesai, man ji polisi kagek, "Mang, baliklah, lajulah." Nah, baru kami nak naik. Nah, lah duo ikok mobil mundur, lah duo ikok yang nyerah. Balik arah lagi, duo ikok mobil nyerah, dio balik arah lagi. Karno kondisi biso jadi sampai dengan jam 1. Karno sekarang belum kondusif. Jalanan masih belum diarai wong. Nah, lah berapo biji be mobil yang nyerah, yang mundur balik arah. Tinggal kan tekacip mobil aku, tekacip, dak pacak maju, dak pacak mundur. Man maju kagek ngeri ke pater, mundur ado mobil wong di belakang. Jadi serba salah. Tinggal menikmati hasilnyo bae. Oke? Ayo saling support. Saling support kawan-kawan. Tonton video ini, live kita. Jangan lupa support, like, komen, dan juga subscribe. Biar kita bisa saling berbagi, biar kita saling memberi informasi. Oke? Ado pertanyaan, langsung komentar bae, kawan. Kalau nak nanyo lokasi, lah kujelaske berkali-kali tadi, lokasi kito di daerah Banyuasin kondisi macet total. Daerah Banyuasin, Palembang. Kalau mau lihat kejadian video, bisa lihat di Instagram Palembang Upload, sudah kita upload tadi kondisi mobil yang tertabrak dengan alat berat. Doain aja sopirnya selamat, dak terjadi apa-apa, tapi kalau lihat kondisi tabrakannya memang parah nian, yo amit-amit, caknyo kalau dari penglihatan kita, kemungkinan besar sopir Fuso meninggal. Karena nyingok mobil Fusonya itu, lancur remuk nian. Lihat be di Palembang Upload, kita tadi sudah live juga, sempet live di Palembang Upload. Ayo saling support, klik like, komen, dan juga subscribe buat teman-teman. Kito saling support, semoga biso memberikan hal yang bermanfaat untuk semuanya. Kondisi masih macet total. Ini biso dilihat kondisi mobil, motor, semuanyo macet total, dak biso bergerak samo sekali. Mobil dari arah sano, mobil kami tekacip di paling pinggir, paling pojok, gara-gara tadi tu nyalip. Cak-caknyo tu cak hebat. Dak taunyo tekacip. Bukan aku bae, tapi banyak kawan. Dari ujung ke ujung, mano dihitung mungkin ado, mungkin 200 mobil lebih. Nah, belakang aku banyak jugo. Kami tu bukan cak-cak nak hebat. Kami tu cuman penasaran bae ngapo macet. Jadi kami nak nului tadi tu. Dak taunyo malah tekeno, tekacip. Ai, dah gawe ni ai. Pakso nikmati hasil malam ini di jalanan. Tuo di jalan, menikmati dengan anak bini di mobil. Nah, bawa anak bini pulo, jalan depan aku rusak. Nak jalan, nak maju dak pacak, nak mundur dak pacak. Jadi terpakso nunggu selesai macet, mundur baru naik aspal. Karno jalan di pinggir ini bener-bener jalan becek nian, ngeri. Kagek mobil aku tepater, bukannyo aku macet harusnyo tadi lah tenang, malah tambah gawe. Lah nasib. Dak tahu nian aku, dak tahu nian kondisinyo kalau malam ini bakalan terjadi macet mak ini. Ruponyo kato wong, mulai dari jam 2 siang tadi lah kecelakaan mobil itu. Sampai dengan sekarang, laju tekacip. Saling info dengan Ayu, Ayu kan lah duluan tadi bawa mobil Avanza, dio jugo masih tekacip. Aku tekacip, dio tekacip, nanyo dengan mobil-mobil yang sudah lewat, memang kondisi memang lagi macet parah mulai dari KM 12 Palembang sampai ke Banyuasin katonyo. Nah, kalau nak ditanyo berapo kilo, kurang lebih 20 kilo total kemacetan. Nah, jadi ini samo cak mudik lebaran jadi. Sama seperti mudik lebaran. Menikmati hasil kemacetan. Kalau kita mau mudik lebaran kan gitu juga kan. Kalau mau nyebrang kapal. Ya. Oke. Bisa ditonton kemacetannya. Jangan lupa support, like, komen, dan juga subscribe. Komentar di bawah, support kita biar kita bisa memberikan informasi secepat mungkin, sekilat mungkin untuk teman-teman, biar teman-teman yang dari arah Palembang ke Sekayu bisa lemaklah, mantep-manteplah dulu Palembang, carilah hotel, kagek dulu balik ke rumah. Atau sebaliknyo, yang lah sudah di Sekayu, mending dak usah dulu keluar, dak usah dulu kemano-mano, manteplah di rumah dulu, manteplah di sano, kalian beteduhlah dulu, besok pagi, besok sore, baru kalian begerak. Karno kondisi dak pacak bejalan nian. Nah, kondisi sekarang bener-bener lagi parah-parahnyo. Macet total. Oke. Kalau ado pertanyaan, langsung komentar bae. Nah, sampai tadi ado denger kabar katonyo ado yang mobil kehabisan bensin, ado yang mobil kehabisan oli, ado yang kelaparan, laju masak mie, masak mie dari mesin dio. Pakai air Aqua, taruhnyo cangkir mie tu di pucuk mesinnyo, taruhnyo Pop Mie situ. Nah, kau jiku. Kurang apo lagi nikmat nian dunia ini. Nah. Ado bae yang lah sudah buka baju, ado yang dari tadi siang lah tengorok-ngorok tiduk. Waktu kita omongin, "Mang, mang, maju, mang." "Oh, nganggu tiduk bedek kamu," ji. Saking macetnyo. Macet total nian. Ini dari jam 2 siang tadi macetnyo. Apalagi sekarang, ini sekarang kondisi jam 10 kurang seperempat. Jam 21 lewat 53. Bukan kurang seperempat. Jam 10 kurang 7 menit. Oke. Jangan lupa klik like, komen, dan juga subscribe ya. Ayo, kita saling padamkan. Semangat. Semangat untuk memberikan informasi. Macet total. Pokoknyo macet. Kalau kami dari arah Sekayu dak pacak bergerak nian sampai ke arah Palembang. Kalau yang dari arah Palembang lah mulai bergerak. Karena dia mungkin dari jam 2 tadi bertungguan. Nah. Nikmat nian dunio. Kurang nikmat apa lagi? Nikmat apa lagi yang kau dustakan, wahai manusia? Malam minggu bersama istri di jalan raya. Mano bini lagi hamil pulo ini. Itulah ngeri dari tadi, Kak. Nah, aku ngeri. Mobil aku ceper, bannyo lah sudah kecik pulo, aku ni bannyo aku kecikke. Nyangkut lah kamu ni, Kak. Nah, itulah makanya aku dari tadi ku tahan, Kak. Aku masa aku nak ku hidup ke, langsung gas full, boom, kata meter. Nyangkut masih. Ceper kamu nyangkut. Waktu turun ban, turun, nah, nyangkut. Ini keras dak? Lembut ini. Keras dak ini, Mas? Keras dak ini? Lembut ini. Lembut. Nah, kalau lembut bisa dia lewat. Iya, derabas aku paling. Mako nyari papan aku dari tadi. Nah, itulah. Lah kumpul di papan sikok-sikok. Lah, aku ni, maso aku, aku ni takut kagek gara-gara mobil aku lagi yang lain dak pacak jalan galo. Ada yang lama kau nyangkut. Nyangkut. Itulah makanya inilah jalan sikok-sikok. Dia nak naik dari situ nah, Fuso itu nah. Nah, cuman di sini aku dari tadi. Aku bingsal aku. Makanya aku dak galak ku gas ke daripada aku di situ kagek tepater. Iya, tepater kamu ni. Nah, lemak aku nunggu mobil lah jalan, ku gas. Ku gas ke langsung ngebut ke nian, bus katanya lewat kan. Pacak lewat, iya. Iyo. Dak perlu keras ini kan? Man ini keras ini. Iyo, ini lembut ini. Ini papan ini aku lah, mako aku dari tadi ku senter-senter ni. Man lah di sini lah aman. Yang di sini lah dia ni. Macet total. Bisa dilihat kondisi di Banyuasin, Palembang. Kalau mau lihat live Instagram kita sudah posting di Palembang Upload. Bisa lihat kejadiannya gara-gara mobil Fuso versus mobil gede, mobil apa, mobil traktor, mobil alat besar. Kondisi kecelakaan parah. Jadi macet total mulai dari Banyuasin Palembang sampai dengan, dan mulai dari arah Pangkalan Balai sampai dengan Palembang. Kondisi sekarang masih di kondisi macet total. Oke, durasi sudah 20 menit. Kita break dulu. Bisa tonton nanti setelah live. Terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe, teman-teman. Bye-bye.